Ŋunye Abdulaziz Tajir, ni ga wane ta iriŋ ga koko ni ga wane ta lǝmbukta. Iđan nǝŋge bwanya gel ŋeta. Almane si yan ta lǝmbukta. Kan ne zaŋ fadil la na ŋuru tëria nane ko. Walla ŋado achaŋ nano walla opeke ashana do ateŋ ŋi ŋene. Na likele ka bonya ge mal matin in luguti ŋene matin iŋen durmede. Đǝmwarǝŋ. Ŋen ŋa luguni aram ŋanta apanda ŋena luguru al, yani luguru al bar, taban ligire dalate lamiña al bar, lamiña al bar. Irŋa ga jun lise kanta al Khartoum. Lǝmwarǝŋ tegal le todo laburte. Lao ga Lǝmwarǝŋ ni todo. Gergero. Lufa lao, Wërria gao, Ndërria lao, Ltogola lao. Uji gergero. Halas. Arabia tege tusia wala faja bas la luturi. Ŋalam karte da. Mudur liada de kare nǝŋ kartu bas. Mudur de bas. Liji tege tal mo mwande liji lumedni a no ŋara tau na Arabia yara tau ŋen ŋara tau ki. Macha lere, ler lain tal lo atun macha le ler Lufa aranya we ka jwa Kamal ga udi tarau macha le le Togola talata. Er ŋra ler der Kamal ga udi tarau ŋi ŋen ŋara tau ki. Atuŋu le ligi le tege lumedni roro. Machi ke ger terebia to ŋen terebia kare. Atuŋu ŋen terebia kare ŋa mu di kumsare. Ŋwatia kumsare ke de jiba zara dia da. Atuŋu tege taban ma jigau gero dra ŋa takal ŋeter ŋi de mo shoya. Ŋa ta or nyar nyar na dia. La tuŋu zira dia ger teŋene ŋi de kul. Ne ŋene ŋa. Ba ega bwañi ge hotel kita le baya le nyite talanda auli se cha ŋene ŋi nyaudia. Age darwa te ente kan sant YouTube. Mini YouTube, agan YouTube, age đau arde, ulga ke nya khawaja o machelle bicho, age đau arde Omarǝŋ around the world. Abata ke ke da na chalanda like, age goŋ ke sa, wa aŋana chijer sa me, abrobo joŋ, ashan arwa te te se chi ŋene ŋi ñara ta uroro. Na ŋen ŋe bia daŋarti.